Wigad i ɣ-d-ttwalin akkagi lawan-agi, ad awen-nini azul fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen di tedwilt umu nsemma Inebgi n Bal Media. Ass-agi neɛreḍ-d yiwen inebgi, wagi d inebgi iqeddcen ɣef tmaziɣt, wagi d Mass Ɛli Bexti. Mass Ɛli Bexti, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul merra wid yettwalin la chaîne-agi Bal Media. Ad aɣ-d-tiniḍ ma ulac aɣilif, anwa i d Ɛli Bexti? Ɛli Bexti, lliɣ d aselmad n tmaziɣt seg useggas n 97 almi d aseggas 2000. Syin uɣaleɣ d amaswaḍ n tmaziɣt, xedmeɣ azal n 10 iseggasen d amaswaḍ n tmaziɣt. Ffɣeɣ la retraite août 2017. Xedmeɣ daɣen kra les vacations di l'université Mulud Mɛemmri, xedmeɣ azal n 3 snin neɣ 4 snin dinna. Xedmeɣ aseggas di l'université daɣen n Bwira. Tura aql-i ttidireɣ di Fransa azal n 2 iseggasen ayagi. Xedmeɣ, ttheggiɣ un doctorat en sciences de l'éducation à l'université Paris 8. Ad nehḍer avant l'examen, puisque teqqarem mazal aggur, le 27 juin l'examen. Donc ad nexdem d acu i ilaq ad ixdem le candidat uqbel l'examen, ussan-agi mazal, akked daɣen d acu i ilaq ad ixdem surtout le jour de l'examen. D winna i yettiwɛiren cwiṭ ɣef le candidat. Bon, avant l'examen, puisque mazal un mois, la première chose i ilaq ad tt-ixdem bnadem, c'est la répartition du temps. C'est-à-dire amek lweqt-ik, amek ad t-torganiseḍ pour les révisions. D'accord? Parce que llan kra qqaren mazal lḥal, mazal cwiṭ, mi mazal ssmana ad réviseɣ, mi mazal 15 yum ad réviseɣ, lweqt ileḥḥu, yettaǧǧa-yaɣ, simi ileḥḥu lweqt keččini ur tettréviziḍ ara, tettstressiḍ. Donc ma teggra-k-n ssmana, ad tuɣal txedmeḍ deg tmeɣra. Ad réviseɣ l'histoire, la géographie, ad xedmeɣ les maths, ad xedmeɣ physique, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad yuɣal uqerru-k ad yettrucil kulci, après ad tuɣaleḍ ad tent-teṭṭfeḍ. Donc la première chose i ilaq ad txedmem, ad tɛerḍem amek ad torganisem lweqt-nwen. Tura mkul yiwen amek, mkul yiwen melmi iḥemmel ad iɣer. Yiwen iḥemmel ad iɣer deg uzal, yiwen iḥemmel ad iɣer deg yiḍ, yiwen iḥemmel ad iɣer ṣṣbeḥ zik. Mačči nekk i awen-d-yinin melmi i ilaq ad teɣrem. D kečč i yeẓran iman-ik, lweqt ideg tḥusseḍ iman-ik tu es prêt pour les révisions, tefk kan lweqt-nni. Mi ur tessexlaḍ ara, ad ɣreɣ ssaɛa, awah ad ffɣeɣ ad xedmeɣ un tour. Ad xedmeɣ nefs n ssaɛa, ad iyi-d-yessawel yiwen. Non. Ma txedmeḍ un programme i yiman-ik, faut être strict, tettaḍsaḍ, akka tɣerruḍ. Ẓriɣ. Le portable, Facebook, essayez d'éviter. Ccɣel n Remḍan. Aggur n Remḍan ur tettetteḍ ara. Ur temmutem ara, tuẓamem ara. Donc ma twexxrem i Facebook aggur-agi, ur d-qqareɣ ara ad teblokim neɣ ad tessuprimem akk les comptes-nwen, non. Contact akk wayeḍ yelha, tzemrem ad temsawalem, ad temɛawanem, même avec l'internet, c'est très important. Mais xaṭer l'internet, jerrbeɣ-t nekkini. Ad tkecmeḍ deg-s, ad s-tiniḍ ad muqleɣ kan cwiṭ ma llant kra n les publications, après la publication tettawi tayeḍ, ad d-tafeḍ iman-ik di lweḥda n ṣṣbeḥ, après ad teqqareḍ a ṛṛay-iw, d lweḥda, d acu xedmeɣ? Teɛyiḍ, tu as perdu ton temps pour rien. Donc, essayez de limiter au maximum l'utilisation du Facebook. Les vidéos, les trucs qui sont sur Facebook. Donc, la première chose, essayez surtout d'organiser votre temps. Mkul yiwen ɛla ḥsab tezmert-is, ɛla ḥsab n lebɣi-s surtout. Lebɣi. Ma ad qqimeɣ ɣer ṭṭabla deg uxxam ad ɣreɣ, bɣiɣ ad ɣreɣ. Wacu i iḥettmen fell-i wakken ad ɣreɣ? Meqqrit kenwi tura, mazal ara k-tini yemma-k neɣ baba-k neɣ gma-k neɣ weltma-k, ruḥ ad teddmeḍ tiktabin-ik wakken ad teɣreḍ. Teẓram acu i ken-yettraǧun. Vous êtes conscients, donc walit lweqt i wen-iɛeǧben, révisit deg-s. Ur s-qqar ara iḥeqqaten, da d akken ad tqeṣṣireḍ neɣ da d akken ad xedmen, non. Jmeɛ-d allaɣ-ik, concentré, txedmeḍ. Donc, retenez la première recommandation, c'est l'organisation du temps. Ur qqaret ara mazal lḥal. Aggur ur mazal ara. Aggur ad iɛeddi, ur tettfaqeḍ ara yakk. Bdu seg wass-a. Si l'après-midi-agi neɣ si tmeddit-agi, bdu ad terriviziḍ. Mi ara tettṛiviziḍ, mačči ad ddmeɣ l'histoire, ad fettiɣ le cours-agi, ad t-ɣreɣ cwiya, ah, mačči l'histoire ara xedmeɣ tura. Ad ddmeɣ la géographie. Ah, la géographie teshel. Ad xedmeɣ akka deg-s les maths. Ur txeddmeḍ acemma. Donc, ma nniɣ-d ass-agi, ssaɛa-agi neɣ sin swayeɛ-agi, je vais les consacrer i l'histoire, ad xedmeɣ l'histoire. Ma yella nniɣ-d sin swayeɛ-agi ad consacrer i physique, ad xedmeɣ physique. D'accord? Mačči ad ddmeɣ cwiṭ sya, cwiṭ sya, cwiṭ sya, ad kfunt sin swayeɛ, tlata, d acu txedmeḍ, acu ikecmen ar dagi? Ulac. D'accord? Donc ur ssexlaḍet ara, xedmet un programme. Ccɣel n lakul. Qqaren 2 heures de physique, si 8 heures ma 2 heures de physique, si 2 heures ma midi de maths, si 14 heures ma 16 heures de français, xedmet akken iman-ik deg uxxam. Nɛawed lweqt, mačči nekk ad wen-d-iniɣ ma teɣrem, kul yiwen akken iwala iman-is. Mais fket lweqt i la matière akken ad tt-teɣrem. Bon, de par mon expérience, pour les littéraires, ɛerḍet, surtout l'histoire, la géographie, essayez de faire des résumés. Ad ɣreɣ un cours, balak le cours txedmeḍ deg-s waḥed rebɛa, xemsa les pages, nekkini je vais le résumer balak en deux, trois pages. Xaṭer ayen ara teɣreḍ, après ad ɣelqeɣ, ad bduɣ ad aruɣ. Qu'est-ce que j'ai retenu? D acu i ikecmen dagi? Après ad ldiɣ, parce que c'est sûr llant kra n leḥwayeǧ ruḥent-ak. Donc leḥwayeǧ-nni ma ad tent-id-temmektiḍ, leḥwayeǧ ma ad tent-id-temmektiḍ ad kecment direct ar allaɣ-ik. Mačči d aḥfaḍ ara tḥefḍeḍ, parce que aḥfaḍ ad tḥefḍeḍ, le jour n l'examen, ad k-iffeɣ cwiṭ leɛqel, ma iruḥ-ak-d fil amezwaru, salam ɛlikum. Cɣel Lqur'an, ma teqqareḍ tiṣuṛtin. Ad d-tebduḍ tat, tat, ad k-iruḥ yiwet n lkalima kan, yiwen n wawal ad k-iruḥen, ur tezmireḍ ad tkemmleḍ. Ilaq ad k-id-iɛawen yiwen. Ad k-d-yini kan awal-nni, après ad tuɣaleḍ. Imi di lbak anwa ad k-id-iɛawen? Slam a Ccix. Voilà. Tura, umbeɛd ad wen-fkeɣ awal, mkul yiwen deg-wen ad d-yini d acu t-iceɣben, d acu yettxemmim, après ad yuɣal c'est un débat. D'accord? Donc, ur ttḥeffiḍet ara d aḥfaḍ, parce que di l'examen, yezmer ad testrasiḍ, yezmer ad k-iffeɣ leɛqel, ad tettuḍ, ad tuɣaleḍ ad tperturbiḍ. Donc, essayez de faire des résumés en histoire-géographie. Les matières scientifiques, c'est des exercices. En maths, en physique, c'est des exercices. Ulac ayen nniḍen. D'accord. Évitez lḥaǧa, tin n usman, zik asmi neqqar, ur ẓriɣ ma mazal awal-agi yella tura, qqaren-asen les matières plastiques. C'est-à-dire, meḥsub, la matière i yesɛan coefficient 5, c'est vrai, am les littéraires, philosophie, l'arabe, français, am les scientifiques, physique, maths, sciences, c'est vrai, sɛant le coefficient yeǧhed, mais yettnégligé ara les matières nniḍen. Parce que ma wwiɣ-d 10 di les maths, donc je suis un scientifique, wwiɣ-d 10 di les maths, wwiɣ-d 18 di le français, ad yi-iɛawen. C'est-à-dire, tu vas amortir. Ma akken lḥaǧa dagi txuṣ, ad tt-id-ɛemreɣ, ad tt-id-rreɣ ɣer da. D'accord? Donc, ur s-qqar ara les matières-agi, c'est les matières plastiques, les matières ur tent-ḥwaǧeɣ ara, parce que le coefficient-nsent yesɛa 1 neɣ yesɛa 2. Non. Yis-sent i tzemrent ad k-id-ɛawnent, lukan tesɛiḍ la moyenne-ik di le bac. D'accord? Ur s-qqar ara nekk je vais me baser kan ɣef les matières-nni, les matières scientifiques, d tigad-nni kan ara ɣreɣ. Xaṭi. D'accord? Donc, mkul la matière, fket-as lḥeqq-is. C'est vrai, mais je suis un scientifique, ad ɣreɣ aṭas, aṭas physique, chimie, maths, sciences, mais c'est pas pour autant les matières nniḍen ad tent-ǧǧeɣ. Sinon, deg-agi, maɛlic, ay d-wwiɣ, wwiɣ. Non, après, tuɣal, asmi ak-d-fken le relevé de notes, tuɣal s-teqqareḍ, wallah, kan d-wwiɣ cṭeḥ i ixuṣṣen, kan t-id-wwiɣ dagi, balak ad d-awiɣ le bac. Donc, toutes les matières se valent. Plus ou moins, على حسب le coefficient, mais d ayen akken ara s-tiniḍ, ur teḥwaǧeɣ ara belli d tin ara k-iɛawnen wakken d-tawiḍ le bac. Yella daɣen un autre point très important, d taguni. Iḍes, učči. C'est très important. Ur ggan ara aṭas, ur ttɛawaz ara aṭas. Parce que yella win mi qqaren le sommeil réparateur. Un sommeil réparateur d acu? Le sommeil réparateur, ma tɛettbeḍ, tu as fourni des efforts, ilaq-ak ad testeɛfuḍ. U ma ṭṭseɣ, mačči s uportable ara ṭṭseɣ, mačči s Facebook, am iɣri d uportable ara qqareɣ, les écrans akk ceqqen. Teqqim akka teṭṭseḍ arma mi ɣer uportable. Non, ulac tilivizyu di texxamt, ulac aportable. Ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ. Win mu qqaren medden un sommeil réparateur. C'est-à-dire, ad d-tekkreḍ azekka-ina en forme. Wayen akken i teɣriḍ, ad yeqqim. Ur tesdewwiceḍ ara s wayen nniḍen. D'accord? Ma teɣreḍ, tewweḍ-d lweḥda n ṣṣbeḥ, zuǧ n ṣṣbeḥ, neɣ kul yiwen akken i iwala, après, ilaq ad steɛfuɣ, akken azekka ad kkreɣ en forme, je vais reprendre mon cours. Éviter, xaṭer ma teqqareḍ, dayem ttruḥent les idées, ad ffɣeɣ di ubeḥri, ad ffɣeɣ ad ẓreɣ wali, éviter ça. Ttu akk beṛṛa. Xdem programme, ad ṣubbeɣ ɣer Tizi n Tlata, oui, ṣṣbeḥ ad ṣubbeɣ ɣer Tizi n Tlata, ur qeṭṭɛeɣ ara Tizi n Tlata i yiman-iw. Ad ruḥeɣ ɣer Tizi n Tlata, et pourquoi pas? Ṣṣbeḥ, tameddit ma d-uɣaleɣ ad ffreɣ ad steɛfuɣ, ad ruḥeɣ ad ṛiviziɣ. Mi ttuɣaleɣ ara, tameddit ɣer Tizi n Tlata, ɣer Siwaḍin, ɣer Buɣni, ur ẓriɣ ara. Parce que là, yessawal toujours. Voilà, ilaq da, ilaq da, ilaq da, ilaq da, non. Hder akked yiman-ik, wellah ma ffɣeɣ. Wellah ar ass-agi ad ɣreɣ. Ilaq ad ternuḍ iman-ik. D'accord? Donc, tigad ikuli, c'est le moyen i mazal avant l'examen. Tura, ad nuɣal le jour de l'examen. D winna yakk i d ṣṣeḥ. Le jour de l'examen, la première chose, essayez d'éviter trop de révisions durant les journées d'examen. Ur tettuḍ ara ɣef uḥric, ma d-nessefhem lqessa. Ad as-tiniḍ seg ad kkreɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ad rriviziɣ l'histoire. Wellah ma terriviziḍ ma walu. Ayen akken yakk i tesɛiḍ après kecm akka ad ak-xelḍent, ṭṭset bien, eččet bien ɛla ḥsab n tezmert-nwen. Zik asmi terbeḥ, yellan ayen umi qqaren les repas des examens. Cfiɣ nekk asmi qqareɣ, sɛeddaɣ le bac en 82. Lliɣ interne di lycée Mlaḥ Drar Lmizan. Eh ben, le jour de l'examen, c'est un repas spécial. Tura yella win izemren ad yečč mieux durant les examens, yella yiwen ur izmir ara. Mais essayez au moins ad testeɛfum, ad teččem. Di la période des examens, ur s-qqar ara ass-agi sɛiɣ l'épreuve n maths, ad kkreɣ ɣef 5 ṣṣbeḥ ad bduɣ les exercices. Non, steɛfu. Si tura theggiḍ arma d jour de l'examen. A wi ttafen le jour de l'examen, ur qqareɣ ara aya. Cfiɣ-d nekkini nella di lycée, le jour de l'examen, asmi sɛeddaɣ le bac, deg yiḍ d aqeṣṣer nettqeṣṣir. Ad nqeṣṣer arma d 9, d 10, d 11, nruḥ ad neṭṭes. Ulac akk les révisions. Parce que nhegga déjà avant. Donc, ur ttraǧu ara s-tiniḍ, le quatrième jour, sɛiɣ physique, azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-kkreɣ ɣef 4 ṣṣbeḥ, je vais réviser. C'est très mauvais. Heggi si tura. D'accord? Évitez les retards à l'examen. C'est très important. Parce que ça perturbe le candidat. Ma tawḍeḍ en retard, nek akken ad k-yeffeɣ leɛqel, ad tḥewwseḍ la salle-inek, anda tella, tant ad tt-id-tafeḍ deg la liste-nni, bdan les examens. Essayez d'être avant l'heure, mačči à l'heure, avant l'heure. Parce que tesɛiḍ le temps, dinna, ma d-afficher les listes avec les salles, ad truḥeḍ, ad d-teɣreḍ isem-ik, teẓriḍ la salle-nni, ad tkecmeḍ tranquille, ad theggiḍ iman-ik. Donc, ilaq ara teṭṭseḍ alma bezgent wallen-ik ad tawḍeḍ à l'examen. Non. Ilaq ad tawḍeḍ uqbel lweqt. Mais là, par exemple, l'épreuve ad tkumaṣi ɣef 8:30, kečč ilaq ɣef 8 ad tiliḍ dinna. Ṭṭes zik, kker zik. Lweqt n l'examen, c'est ça. Ṭṭes zik, kker zik. Durant toute la période des examens. Le matériel-nwen. Le matériel nécessaire. Mačči ma tewwḍeḍ ɣer dinna, efk-iyi-d astylo, efk-iyi-d la gomme, efk-iyi-d aya, efk-iyi-d aya, efk-iyi-d aya. Ayen i teẓriḍ ad teḥwaǧeḍ pendant l'examen, awi-t. Ur ttawi ara yiwen n ustylo. Yettɣama en panne. Ad tuɣaleḍ akka yeččur, ad terreḍ yes, yugi ad yaru. Ad tḥewwseḍ après. Wa ad d-ifken astylo. Non. Awi sin, awi tlata. Awi s zzyada. Lmatériel-ik atan zdat-k. Teḥwaǧ le compas yella, le rapporteur yella, l'équerre yella, la règle tella, le stylo yella, tesɛiḍ kullec zdat-k, ad txedmeḍ à l'aise. Ccɣel n tigagi xeddmen lgaṭu. Mačči mi ara tḥewwes anga lfarina, anga sucre glace, anga lawnat. Non. Tin ixeddmen lgaṭu, dagi kullec ar zdat-s. Mɣada, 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 ulac akk acu ad tt-déranger. D'accord? Donc, le respect des horaires, le matériel, s wacu ara txedmeḍ. Ne faites pas attention aux surveillants. Ccix dagi zdat-s, meslayeɣ-d zdat-s. Ne faites pas attention aux surveillants. Parce que les surveillants, llan, llan. Llan kra, ad d-ikcem, s ucmumeḥ, axir fell-awen, bon courage, il te met à l'aise. Mais llan wiyaḍ, ad d-ikcem, d aǧadarmi. Kečč ad tettergigiḍ. Acu leɛǧeb-agi. Alors, ne faites pas attention au surveillant. Ur d-neqqar ara lmeɛna. Surveillant, ur d-neqqar lmeɛna. Anef-as. Parce que ad tesɛum tlata neɣ ṛebɛa les surveillants, mkul yiwen di tuɣmart, llan kra ssnen, ttɛawanen s wawal, ruḥ s leɛqel, ur tqelliq ara, ils peuvent vous mettre à l'aise. Mais yezmer ad tṣefḍeḍ avec quatre surveillants à la tefra. Kul yiwen, mi k-id-imuqel, mi k-id-imuqel, s lewci yettalas. Ne faites pas attention à ça. Concentré, aql-ak deg umkan-ik, arǧu ad yefk les sujets. D'accord ? Surtout, j'insiste, ne donnez pas l'occasion à un surveillant de vous interpeller, ni de vous faire une remarque. Parce que tu seras perturbé. Ttsenni-yak. Telliḍ dagi, tezziḍ ar win, ilaq ad tesɛum le matériel. Awi-d kan la règle, netta ki d-iwali, yettṛaǧu kan annect-a, ad d-iruḥ ɣur-k. Acu s-tenniḍ? Acu teḥwaǧeḍ? Ayɣer ad tezziḍ ɣur-i? Keččini, nniya-k teṣfa. Juste la règle ad d-teddmeḍ. Mais s lehḍur-is netta, il va te perturber. Di l'examen, ma ad tperturbiḍ, iruḥ-ak kullec. Faut être serein, calme et concentré sur l'épreuve. Donc, ur ttakkeɣ ara l'occasion nekkini i surveillant ad d-ihḍer akked-i. Ur d-ihḍer ara akked-i. Ma teqqimeḍ akka, tettaruḍ zdat tewreqt-ik, le surveillant ur d-yettruḥ ara ɣur-k. Mais llan kra, dès que ad txedmeḍ un geste, hop, wwḍen-ak-id. Keččini, ur tenwiḍ ara ad takreḍ neɣ ad k-d-imlun neɣ acu. Lḥaǧa tebɣiḍ ad tt-teddmeḍ, yuɣal-ik perturbé, ad k-iɣaḍ lḥal, ttwasqaḍ deg wul-ik, d tamuḥeqranit, d aya, yettalas-iyi, ttruẓuɣ ara acu. D'accord ? Donc ne donnez pas cette occasion aux surveillants de vous faire des remarques. Jamais. Ne prêtez pas attention à ce qui se passe dans la salle. Candidat-agi, yesɛa un problème akked le surveillant, c'est pas mon problème. Tifrek n yisɛa. Solution ara s-tella ttmuquleɣ acu ka yeḍran. Yelḥu lweqt. Mačči d football, llan les temps morts. Ulac les temps morts di lbak. Yekfa lweqt, yekfa lweqt. D'accord ? Mačči d ccɣel-iw. Candidat-agi, yesɛa un problème avec le surveillant. Parce que ad ilin di la salle. Ad ilin wigad yesɛan les problèmes avec le surveillant. Ur d-uqal lmeɛna, mačči d ccɣel-ik. Mačči d kečč i d-yellan. Donc, anef-as ad idebber aqerru-s. D'accord ? Évitez les sorties. Parce que d lḥeqq-ik ad teffɣeḍ di l'examen. Llan kra, surveillé lbak, mkul dqiqa, a ccix ad ffɣeɣ. Donc, ccix, ilaq ad k-, non, ça déconcentre. Ad teffɣeḍ par nécessité. Mais la tḥuṣṣeḍ iman-ik, ilaq ad teffɣeḍ. Tebɣiḍ les sanitaires, par exemple, tebɣiḍ, par exemple, juste kan tagi tekkuferraḍ, tebɣiḍ kan tceṭṭeḥ ubeḥri, mais mačči kul nuṣ n ssaɛa, a ccix ad ffɣeɣ. Non, évitez de sortir, c'est-à-dire pour rien. Restez concentré sur l'examen. Justement, c'est pour garder son calme et la concentration. Même si les provocations étaient de la part d'un surveillant qui ont donné et qui n'est pas là, keččini, il faut être calme, il faut être serein, il faut rester toujours concentré avec l'examen. Donc, ma awen-d-fken la feuille, awen-d-fken la feuille d'examen, awen-d-fken les brouillons, n'hésitez pas, les brouillons, c'est à vous, ça va être mille les brouillons, mais les, oui. Chaque fois qu'il faut un brouillon, ad trefdeḍ afus-ik, acu teḥwaǧeḍ, efk-d un brouillon, ad k-d-yefk un brouillon. Donc, ma awen-d-fken la feuille d'examen, lḥaǧa tamezwarut ara txedmeḍ, aru isem-ik, aru numéro. Bac ad tettuḍ ara. Numéro-inek akked yisem-ik ilaq deg-sen akk ara tezwireḍ. Fkan-d les feuilles d'examen, fkan-d des brouillons, ad nettṛaǧu ad d-awin les épreuves, les sujets. Wwin-d les épreuves, fkan-it-id. Mazal, ccix, au choix, l'épreuve, tebɣa cwiṭ-agi. Hein ? Des sujets. Parce que yesɛa le choix. Mais deg ccɣel-agi, deg-s ṛṛeḥma, deg-s nneqma. C'est-à-dire, yelha diri-t. Yelha diri-t. Alors, amek ara txedmeḍ? C'est un point très important. Parce que llan les candidats msakit, ad wten ssaɛa, ils n'arrivent pas à trancher. Est-ce que d sujet-agi ara xedmeɣ neɣ d sujet-agi ara xedmeɣ? Fkan deux sujets, ad ddmeɣ amezwaru, ad t-ɣreɣ s leɛqel, ad tali gar ṣṣwat ɛla kulli ḥal. Ma teqqareḍ winna, tebɣiḍ ad teẓreḍ acu llan deg winna nniḍen. Mi kfu s leqraya. Mačči ad ɣreɣ ciṭ wagi, ad ɣreɣ ciṭ wagi. Kfu-d sujet-agi amezwaru.